Sekarang kita sudah di muka Bulgogi, opening tanggal 22 Juli, hari Sabtu. Ini torang pe persiapan di Bulgogi ini. Semua sudah rapi, bersih, tempat parkir ya. Ini boleh, oto boleh dapa satu, dua, tiga. Tiga oto, motor boleh dapa banyak motor. Langsung torang masuk ke dalam. Dan torang mau unboxing ada beberapa barang ini yang baru-baru, terutama alat makan. Karena torang di sini kan halal. Let's go. Oh, ini lia, ini depe tampa, tampa apa ini, Des? Tampa air minum. Nah, ini tampa air minum ini. Baru ada maso. Jadi kalau ngoni mau minum-minum, ngoni boleh ini. Eh, minum-minum apa? Minum-minum es jeruk dong. Jangan ikut rupa kakak Opo yang kemarin itu. Tidak bisa ditiru. Ya, apa ini? Ini apa ini, Kang? Oh, dispenser. Baru ini, oh, ini alat potong. Depe slice-slice dang. For depe iris tipis-tipis dan baru ini. Ini dia baru. Baru. Semuanya baru untuk kalian semua ya. Baru, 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 baru. Baru apa lagi? Setrika. Magicom, Magicom yang 13 liter. Nah, baru ini, oh, ini kiriman ke Siau. Di dos, nah, ini apa ini? Oh, ini torang mau unboxing, coba torang mau pinjam gunting. Kak, ada gunting? Eh, coba, sapa orang ini. Itu, halo, sapa, sapa orang nama? Oke, torang unboxing dulu. Ini dari depe bungkusan, kayaknya piring-piring ini. Kayaknya. Aduh, tajang lei, Kang. Gunting di Master Chef, Kang. Ya, nya tajang. Ah, alat makan ini, ada depe tampa-tampa ini, masih ada depe harga-harga do, eh. Baru ada depe, apa kata ini? Nggak tahu, Des, apa depe nama ini. Baskom no. Astaga, Desta, spekul sekali, Desta. Bukan baskom, ini pokoknya for tampa nasi atau tampa apa. Garpu dan sendok baru juga, plastik-plastik ini baru, tempat daging-daging juga ini baru. Ini depe, oh, depe tampa bakar-bakar, apa tuh? Ah, ini baru ini, all new bulgogi pan. Ih, memang so tatulis bulgogi pan, karena memang torang pe brand kan terkenal, ya toh? Betul ndak, gadis? Eh, bulgogi pan. Nah, ini pokoknya baru, coba torang lia depe baru bagaimana. Oh, baru. Uh, masih bobou-bobou pabrik. Masih bobou pabrik. Nanti tinggal dicuci segala macam, ya kan? Baru. Oh, sumpit. Sumpit dan segala macam gelas-gelas semuanya baru. Gelas-gelas ini juga baru. Eh, ada depe stiker-stiker. Baru. Apa depe nama, Des? Termos ceret. Nah, baru. Pokoknya untuk kenyamanan customerku sayangku, Bulgogi asik deh. Hei, depe tampa kuah-kuah ini. Nah, ini juga baru. Ya, depe tampa kuah-kuah baru. Ini juga baru. Ya. Baru. Warna gold. Baru semuanya. Ini sama. Apa ini? Buka. Oh. Ini kayaknya. Apa ini, pemirsa? Pemirsa. Apa ini, pemirsa? Guci. Mana mungkin? Depe tampa kuah tu ini, oh. For ngoni yang tahu ini apa, coba ngoni komen. Jadi, for ngoni yang tahu ini apa, coba ngoni datang langsung, ngoni lia. Nah, ini apa lagi? Oh, sama. Girls, ini apa? Tampa sup, cup sup. Oh, for sup ramen deng sabu-sabu ternyata ini. Ini apa ini? Barat ini. Jangan-jangan iPhone second. Ih, mar ini barat, sumpah, ini apa ya? Oh, sumpit. Kira le apa? Lihat. Sumpit plastik ini kalau nggak salah. Ya kan? Sumpit, supaya torang boleh makang bulgogi dengan asik tuh. Blender. Blender depe bahasa Indonesia yang baik dan benar cuma ini kok ya. Pelumat. Bukan. Oh, iya, iya. Pelumat. Misi. Jadi, itu torang pe video tentang unboxing barang-barang yang baru di Bulgogi, semuanya new. Inilah suasana baru dari Bulgogi. Lihat juga depe di atas ya. Depe suasana so dingin, adem, ngoni lia. Ya toh, kong depe karyawan baru samua dengan bersama torang pe bapak manajer sana, ya toh. Ini bapak manajer yang terlatih, dia kebetulan juara vokal grup kong bapak waktu itu. Langsung datang pa depe opening yang akan dilaksanakan pada tanggal 22 Juli 2023 hari Sabtu. Oke? Torang baku dapa di sini hari Sabtu. Let's go. Dadah. Hei.